Бисмиллахир РахӀманир РахӀим. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллахи ва баракатух. ХӀурматла уцби ва руцби. Нушала Ражаб бацличила нуша гъайдикӀахӀелли, нушала Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллама гьанбуршусаб хӀядислизиб: «Ражаб шагьруллагь ва ШягӀбану шагьри ва Рамазану шагьру уммати». Ражаб бац саб Аллагьла бац, ШягӀбан бац саб сунела бац, Рамазан бац саб лебил Идбагла умматла бац, саллаллаху гӀалайхи ва саллама. Идбаглизи хьарбиули саби: «Я Расулаллагь, ма магӀна кьавлика шагьруллагь?» Я Расулаллагь, се мягӀна саби Аллагьла бац сабни, Ражаб бац? Се ибси Аллагьла бац саби или? Кьала Расулуллагь саллаллаху гӀалайхи ва саллама, Идбагли бургьусаб гӀялайхиссалату вассалама: «Лианнаху махсусун бил магъфира». СенахӀенну хасли Ражаб бацличиб Аллагьла халаси бирусаб уркӀецӀи ва халаси бирусаб рахӀму Аллагьла лугърачи. Идбагли гӀялайхиссалату вассалама гьанбуршули саб, ил саб бац именно хаслира сунечирра Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла мин ашгьурил хӀурум. Аллагь лергу дусла духӀнар авал бац хӀярамдарибти. Ил саб ЗулкьагӀда, ЗулхӀиджа, МухӀаррам и Ражаб бацра. Ва тил Ражаб бацличиб Аллагь субхӀяна ва тагӀяла гьанбуршули саб, даже жагьилиятла замана, нушала Идбаг МухӀяммад саллаллаху гӀалайхи ва саллам вакӀайчен замана, ил Ражаб бацличиб хаслира лебилра дяву, тӀама-гьама вообще тӀашиантири. Ил тӀашаанила сабабли Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам гьанбуршусири, гӀярабунали балуси Ражаб бац бехӀбихьни, сенахӀенну тӀамара дявра кадерхурхӀели. Илгъуна дурхъаган бац саб Ражаб бац. Ражаб бац саб Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла дурхъабаркьибил, сунечи хъарбаркьибли, сунечи субхӀяна ва тагӀяла Аллагьли гьанбушибил дила бац саб или. Ил багьнали Ражаб бацличиб ахӀеган гӀямал баркьиб адмис Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла имцӀабиркьусаб гӀямал 70-йнали имцӀали. СабгӀина мудагӀафан, 70-йнали имцӀабиркьусаб даража Аллагьли ахӀеган гӀямаллис. Нушара биркьухӀели вагьиган, гьанбиркур гьалаб Идбагли бургьули саллаллаху гӀалайхи ва саллама, вагьиган хатӀа кабикур адмитри балгьу-балгьули, ишаб гьанбуршусаб гӀялимтали, илкьяйда саби дурхъаган сен-сен кири имцӀабиркьулил Аллагьли, хӀел тяхӀли имцӀабиркьусаб бунагьра Аллагьу ТагӀялали. Иличибли бусурмантас нушаб, хӀушаб, хӀурматла уцби ва руцби, Аллагьли ахъри саби нушаб, кумек саб бичибил, нушала ахӀекан гӀямал имцӀабарахъес. СенахӀенну Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллам гьанбуршули саб: «Ман сама мина шагьри Ражаб», чили ца дубуцала буцаллира Аллагьла дурхъабаркьибил вот Ражаб бацликиб, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла луга сунес ридванул акбар. Сунела бегӀла халаси разидеш. Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла кьиямала бархӀи чебиухъу сунела лагълизи, сунесра сунела чехӀебаибси гӀяхӀдеш, чехӀебаибси нигӀмат чебиухъу Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла сунес. Илизи хьарбиу, ил лагъли хьарбиу: «Я Рабби, сели саб наб иш кири, сели саб наб иш гӀяхӀдеш?» Аллагьу ТагӀяла буру сунези: «ХӀуни дила бацла хӀурмат барни багьандан». Идбаглира саллаллаху гӀалайхи ва саллам гьанбушили бурули сай хӀядислизиб: «Чили хӀурмат бараллира Ражаб бацличиб Аллагьла бацла, Ражаб бацликиб, Аллагьли биркьу сунна хӀурмат кьиямала бархӀи 1000-нали». ИмцӀа-имцӀали. ХӀел багьнали Идбаглира цари хӀядисти гьанбуршули сай: «Инна фил жаннати», гьалли-марли алжанализиб лебси саб, «нагьрун», хӀеркӀ, сунесра бикӀуси Ражаб. Или дахъал сипатунира, нигӀматунира Аллагь лертисар описатьдирули ишаб книгализир, далтуртазирра, гӀур Идбагла хӀядисуназирра, саллаллаху гӀалайхи ва саллама. Амма Идбагли бургьибил сабри, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, иш Аллагьли дурхъати буцри, Аллагьли гӀяхӀдеш нушаб лугули, Ражаб бацра, ШягӀбан бацра лугули хар нушаб Аллагьли. Илдигъунтачи пикри бяхӀчихӀейули, сунес дигантали виркьан, сунес бикантали, масала, хӀялал-хӀярамчи хӀерхӀейкӀан адмис, иш нигӀматра Аллагьли сунечи субхӀяна ва тагӀяла биихъули ахӀен. Сен? СенахӀенну Аллагьли валтуси ил адам виркьахъес бунагьунали, сенахӀенну илли ил балгьу-балгьули биркьуси ил бунагь. Балгьу-балгьули бунагьунали виркьан адмис Аллагьу ТагӀялали бургьусаб сунес, ча бунагьунали виркьули веллира, дукалкӀули, разили, харили, ну, хӀястали виркьан Аллагьла динничули, дукалкӀули бунагьунали виркьан адми, Аллагьу ТагӀяла викӀули сай: Нуни ил алтад жагьаннаблици виссихъули. А ча вилира бусурман адми, гӀибадат биркьули, Аллагьли урухкӀули вирхӀутахӀелли, кьасличули Аллагьличи дирхара, Аллагьла динничи кайцара бажарличив, амма постоянно пашманниси, постоянно кьакьавакӀиблиси, суне баркьиб кьабулбаркьибара Аллагьли, дицир хатӀа кабичиб бушкибара Аллагьли, дицир вехӀган кабичибара чискал, вехӀган гъайли заралбаркьибара чискал, ил тахӀли кьакьавакӀиб адми, Аллагьли гьанбуршули саби, а ча виркьули велира гӀибадатли, дичи мутӀигӀли пашманни, Нуни алтас алжаналици разили, харили. Аллагь нушаб ахъри бедаби, Аллагь, разили, харили, гӀяхӀси гӀямал бирес, Аллагь разивирес, Идбагли гӀели дашес, саллаллаху гӀалайхи ва саллама, Аллагьли кумекбараб нушаб сунни хъарбарибил бирес, къадагъабарибси батес. ВалхӀямдулиллахи раббил гӀаламин.